مےٚ ہاو چھُ باسان نہ، یَتھ ہاو چھُ شامتٕے کینٛہہ تانٮ۪تھ۔ یوٚت کال نہٕ یَتھ سانہِ کٔشیٖرِ لَگہِ ہا وُڑاے، توٚت کال کَتہِ بیٚہہِ خۄدا صٲب؟ اَہَن، أسۍ تہِ چھُ گۄڈٕ تِتھی تہٕ اَسہِ تہِ چھُنہٕ مَلالٕے کُنیُک۔ اَسہِ تہِ چھےٚ لَگہِ ہا بَلاے کَم گۄناہ کَران۔ بیٚیہِ چھُنہٕ اِنسانَس باسنٕے أسۍ چھُ گۄناہ کَران۔ تو دَپان یَتھ چھُ آز پَگاہ لَگیو سُہ واوٕ طوٗفان، خۄداے کٔرِن رحم۔ تو یہِ ہا اوسُے غنیہ وَنان جمشید صٲب۔ دوٚپُن، موجہِ، دوٚپُن، اَندَر کُنَتھ بِہزیو۔ دوٚپُن، یَتھ دِتُکھ خطرناک الرٹ کیٛاہ تام۔ نہ، مےٚ چھا پَتہ کیٛاہ الرٹ دِتُکھ؟ دوٚپُکھ، اَندَر کُنَتھ بِہزیو، یَتھ چھُو خطرناک واوٕ طوٗفان۔ تہٕ وۄنۍ گوٚژھ کَرُن خۄداے رحمٕے، رحمٕے گوٚژھ کَرُن۔ نَے وۄنۍ کیٛاہ کَرو لَگہِ ساجہِ؟ ربسٕے تانٮ۪تھ چھُ سورُے، یہِ تٔمۍ سٕے خۄش گژھِ تہٕ تی کَرٮ۪س۔ اَہَنہِ أسۍ کٕم گٔے لَگہِ؟ تٔمی أنۍ تہِ یَتھ دُنیاہَس منٛز تہٕ سُے نی تہِ۔ لَگہِ نَے وۄنۍ ییٚلہِ گژھٮ۪س خۄش، لَگہِ ہا بَلاے، وٕچھُتھ نا یَوُک واو۔ اَہَنہِ اِنسانَے پٔتھرِ لاریو۔ مےٚ سٲرٕے وُمید ترٛایے۔ مےٚ دوٚپ، بَس، یِہوٚے چھُ لاسٹُک پٔہر زہر نِتھ۔ وٕچھُتھ نا لَگہِ ہا کُس واو طوٗفان اوس۔ نَے وَل وۄنۍ، یہِ وۄنۍ کَرٮ۪س تہٕ تہِ۔ اَہَنہِ، أسۍ تہِ کیٛاہ ہٮ۪کو لَگہِ ہا کٔرِتھ؟ گۄڈٕ گوٚژھ اَسہِ آسُن ربسٕے پٮ۪ٹھ بَروسہٕ۔ أسۍ چھِ لَگہِ ہا بَلاے گۄڈٕ تھاوان فیس بُکَس پٮ۪ٹھ بَروسہٕ۔ یِم چھِ یِم شُرۍ وَنان، یِمو تہِ اوٚن ٹٮ۪نشَن تُلِتھ۔ زانٛہہ وَنہِ ہا رٕژ خبر، زانٛہہ ہاے، زانٛہہ گژھِ ہا مےٚ شوق۔ دۄہَے دۄہَے چھُ کینٛہہ نَتہٕ کینٛہہ آسان۔ ناو یوٚت کال نہٕ یِمو وُچھ بِچاریو تہٕ ہنٛگہٕ تہٕ منٛگَے کَتہِ وَنَن یِم تہِ۔ اہن، یِمنٕے چھُ پتہ فون چلاون والٮ۪ن۔ اسہِ مُڈٕ شخصن کتہِ چھِ لگہِ ہا پتہ؟ کُجا سٲنِس پرٛٲنِس وقتس منٛز نہ اوس فونٕے نہ کِہیٖنۍ۔ اوٚبُر اوس کھاران، انسانس ٲس نہٕ پتہٕے آسان پیٚیا کینٛہہ نہ پیٚیا۔ اہن لگہِ ہا، چھِ وٕچھان 10 دۄہ برونٛٹھ، رٮ۪تھ برونٛٹھ چھِ تھاوان وٕچھِتھ فونس، ہُمہِ دۄہ چھُ شیٖن، ییٚمہِ دۄہ چھُ واو، ہُمہِ دۄہ گژھِ تَلُک پٮ۪ٹھ، کینٛہہ تام، کینٛہہ تام۔ اہن لگہِ ہا، یہِ چھُ ماڈٲرٕن زمانہٕ۔ کیٛاہ کرو؟ سٲنِس پرٛٲنِس وقتس تہٕ یَتھ وقتس ہَے چھُ آسمان زٔمیٖن فرق۔ اہن لگہِ، آز ٲسۍ تن نیٚبرٕ کانٛہہ، فون کوٚرُس، سیکنڈن منٛز چھِ کتھ گژھان۔ ادٕ سٲنِس وقتس کتہِ اوس؟ نَے ساج، ژٕ چھَکھ واتان اَکہِ کَتھِ پٮ۪ٹھ بیٚیِس کَتھِ۔ ژٕ چھَکھ واتان جلدی پرٛٲنِس زمانَس۔ تہٕ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ ہَے چھُ پَتہٕ وقت بدلان۔ اہن، یہِ چھا پَتہٕ تیُتھُے روزان؟ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ چھِ پَتہٕ نٔے تۄتمہٕ یِوان، نٔے چیٖز یِوان، کینٛہہ تام، کینٛہہ تام۔ اہن، پوٚز تہِ ہَے چھُ، آز ہَے چھُ وٕچھان اِنسان رٮ۪تھ برونٛٹھ کیٛاہ گژھِ تہٕ کیٛاہ نہٕ گژھِ۔ یہِ ہَے چھُ لگے بلاے چانے کَتھِ ماڈٲرنٕے زمانہٕ۔ ٲخٕر زمانہٕ تہِ تہٕ ماڈٲرٕن زمانہٕ تہِ۔ وۄنۍ گوٚژھ کرُن خۄداے رحم، پننُے فضلے گوٚژھ اسہِ پٮ۪ٹھ کرُن۔ اہنہِ، کانٛہہ ثواب تہِ نَے چھُ کمٲومٕتۍ، ثواب تہِ نَے چھُ کِہیٖنۍ، کیٛاہ ہٮ۪تھ گژھو تور؟ وۄنۍ گوٚژھ کرُن خۄداے رحم، تہٕ وۄنۍ ٲس یہِ شرٕ زٔٹ اتھ تھٲومٕژ بنٲیِتھ غریٖبی غربتی منٛز۔ وۄنۍ چھُ ییٚتہِ شہمت نہ، ییٚتھۍ ژھٕنۍ خبر کتٮ۪ن ڈلس ولس منٛز یتھ پشس۔ پتے بیہہِ واو تہٕ مگر وقت گٔژھِتھ نۄقصان کٔرِتھ لگہِ ہا بلاے، باقٕے نہٕ کِہینۍ۔ بہٕ ہاو چھَس گژھان اَکہِ چیٖز حٲرتن۔ بہٕ چھَس دپان، یِمن رُستُم نٮ۪ن کیُتھ پش اوس اتھ مکانس دِتھ۔ اوہ اوہ، کیاہ مت ونتم۔ نو، واو گِلن اکھ کیٛاہ تُجُن سُہ آو مکانٕے پٮ۪تھ۔ تو بیٚیو چھُے لگیو بلاے، اورو چھُے پیومُت تیوٗت شیٖن گنہِ۔ ادٕ یتھ سٲنِس سایڈس او چھُے پھنہِ پھکھٕے کِہیٖنۍ نہٕ لگہِ۔ شیٖن لاجاوُن تہٕ سُہ تہِ کوٚرُن بندٕے۔ آز تہِ ٲس یِہوٚے پھٕکہ ہِش پیمٕژ تہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ اورٕ چھُے لگیو باقین سایڈن پیومُت تیوٗتاہ شیٖن، 2-2 فُٹ، 3-3 فُٹ پیمژٕ۔ تو اگر وٕچھکھ، یہِ ہا اوسُم ہاوان جمشید فیس بُک پٮ۪ٹھ۔ تو لگہِ ہا سُہ شیٖن، سُہ شیٖن۔ مےٚ دوٚپ، ظٲہرہ چھُ سٲنِس سایڈس پیومُت تہٕ بس، اورٕ پیومُت تیوٗتاہ شیٖن، یورٕ نہٕ کِہیٖنۍ۔ ہتو جمشید صٲبہ، مےٚ ہاو چھُ باسان، بہٕ ناو ہٮ۪کَے نہٕ ییٚتہِ دٔرِتھ۔ بہٕ ہاو گژھَے مٲلِس ماجہِ نِش۔ تہٕ مےٚ وٕنکہِ پٮ۪ٹھَے ہٲبتھ ژاو۔ اہن، ژےٚ کتھو اوسُے ونُن؟ یہِ ہاو چھُ رۄبس تانٮ۪تھ سورُے۔ ژٕ چھُکھ وٕچھان فیس بُکس نہ، ژٕ چھُکھ دپان زہرت نہ یی چھُ پوٚز۔ اہن، تیٚلہِ ونیاوُکھ نہ اوترٕ شیٖن پیٚیہِ تہٕ شیٖن پیٚیہِ۔ پتہٕ وٕچھ تہ کُس تاپھ اوس۔ اہن، یہِ ہاو رۄبس تامتھ۔ اسہِ تام ناو چھُنہٕ کِہیٖنۍ۔ ادٕ ژٕ چھُکھ ونان نہ، واو طوفان یی تہٕ واو طوفان یی، تہٕ خۄدایو کرِ پرٛٮ۪تھ کُنہِ رحمٕے۔ بہٕ ہاو گژھے تیٚلہِ مالِیُن نو، بہٕ ہاو بیٚہمے أکِس دۄن دۄہن تٔتۍ، بلادِس اگر تتہِ مرٕ، بہٕ ہاو مرٕ شہیٖد۔ کینٛہہ نہ بِن، کینٛہہ نہ بِن گُلشن، اہنہِ پنٕنۍ شُرۍ چھی ژےٚ ییٚتٮ۪ن، وۄنۍ ژھٕنہِ ہٮ۪کھ یِم ییٚتے دٲرِتھ تہٕ پانہٕ ژلہِ ہٮ۪کھ مالِیُن۔ کینٛہہ نہ بِن، کینٛہہ نہ بِن، یہِ نَے چھُنہٕ جان گژھان۔ تہٕ یہِ آے رۄبسٕے تانٮ۪تھ۔ اہنہِ تُلُن زن نہٕ۔ وۄنۍ کتہِ چھِ اسہِ پتہ؟ پوٚز تہِ ہاے چھِ چٲنۍ کتھ، یہِ ہاے چھُ رۄبسٕے تانٮ۪تھ۔ وۄنۍ چھِ یِم وٕچھان یِمو مِشیٖنو وِشیٖنو ذٔریعہٕ نہ۔ اہنہِ یِمن چھےٚ لگہِ ہا بلاے کم آز مِشیٖن آسان۔ یِمے چھِ وٕچھان تمہِ وے ذٔریعہٕ۔ تیٚلے چھِ یِم ونان، اہنہِ یِم کیٛاہ گرِ بِہِتھٕے چھِ گٮ۪لہٕ دِوان دٲر دٲر۔ یہِ ہاے چھُ ییٚلہِ یِم تہِ چھِ وٕچھان، تیٚلے چھِ کھالان فیس بُکس، تیٚلے چھِ ونان، کر گٔژھۍ گڑِ کیٛاہ گژھِ۔ اہنہِ ہنگہٕ تہٕ منگے کتہِ ونن؟ امے ووٚنمے ژےٚ تہِ، مےٚ دوٚپ خبر اتھ گُپن جایہِ چھُ ٹیٖن ژوٚلمُت یَوٕکہِ واوٕ سۭتۍ نیٖرِتھ۔ یہِ تہِ تھاوہون اصل پٲٹھۍ بند وند کٔرِتھ، بیٚیہِ دِمہوکھ امہِ ورٲے تہِ میکھٕ جوڑا علاوٕے۔ دیو خۄداے کرِ رحمٕے۔ ہتو وۄنۍ کیٛاہ کرٕ لگہِ جمشید صٲبہ؟ مےٚ ناو چھُ دِلٕے لگان، ییٚلہِ کینٛہہ گژھان چھُ، بہٕ ہاو چھَس دپان، مےٚ ہاو چھُ مالِنٮ۪ن نہ تھوڑا مکان کمزورٕے پہمتھ، مےٚ ہاو چھُ آسان وٲنِج اَتھس کٮ۪تھ۔ بہٕ ہاو چھَس دپان، خۄداے گوٚژھُکھ کرُن رحمٕے تہٕ وۄنۍ گوٚژھُکھ نہٕ مکان پیوٚن ؤسۍ تہٕ پتہٕ کیٛاہ بنٮ۪کھ۔ امے موٗجوٗب ہاو چھَس دپان، اگر تٔتی بیٚہمہٕ ہا، بلاے بہٕ کرٕ ہاکھ اورٕ یورٕ کینٛہہ۔ امے یو نو نتہٕ کمہِ موٗجوٗب؟ ژٕ چھُکھ واتان گُپن جاین، ییٚتہِ نہٕ انسانن، ییٚتہِ انسانن خٲطرٕ ژٕ چھُکھ دپان گُپن تہٕ گُپن۔ اہن، ییٚلے انسان بچن، تیٚلے بنن گُپن تہِ۔ گۄڈٕ چھُ گُپنن تہِ زُوٕے تہٕ لگہِ۔ اگر مٔمی جی تہِ یِژھ کتھ ژلہِ نیٖرِتھ، سۄ ہاو ژھٕنہِ تمے دمہٕ ییٚمہِ گرٕ منٛز کٔڑِتھ۔ تٔمِس ہاو چھُ انسانو کھۄتہٕ گۄڈٕ گُپنٕے ٹٲٹھۍ، سۄ ناو چھُ نیران تِمنٕے نِش تہٕ اتہِ کیٛاہ ہٮ۪کو ؤنِتھ؟ نہ، ول وۄنۍ، وۄنۍ چھُ رۄبسٕے تانٮ۪تھ۔ تتہِ تُلہِ ژےٚ کیٛاہ بِن لوگُتھ ییٚتٮ۪ن زیادٕ پٔر پٔر؟ اہنہِ، ژٕ کتہِ نِوان دِلس پٮ۪ٹھ؟ تاے کینٛہہ نہ حظ چھُ پرواے، ییٚلہِ مرُن آسہِ، اہن چھُ آز تہِ مرُن تہٕ پگاہ تہِ نَے، اتھ کیٛاہ کرو؟ وۄنۍ چھکھ ژٕ زیادٕ ییٚتٮ۪ن لاگان، مےٚ حظ چھُے پتہٕ کھران، ژےٚ پانس چھے توتہِ پتہٕے۔ کتھ گٔژھ کرٕنۍ شوٗبوٕنۍ تہٕ لوٗبوٕنۍ۔ ژٕ چھکھ دپان گُپنن کیٛاہ تانٮ۪تھ۔ مرُن چھُ آز تہِ تہٕ پگاہ تہِ، اہنہِ اتھ کیٛاہ کرو؟ ییٚلہِ آسہِ ووتمُت تہٕ اَسہِ کُس رُکایہِ، تلے وَن۔ بلکہِ زن قیامتھٕے ٲس تہٕ مۄکلہِ اکے ساتہٕ ٹینشنٕے۔ یہِ گٔے لگہِ ہا بلاے دۄہے دۄہے مٮ۪نٛگ دگ، مۄکلہِ تیٚلہِ اکے ساتہٕ ٹینشنٕے، تہٕ نہ چھُ پتہٕ گُپنن ہُنٛدُے نہ کُنہِ کُے، نہ چھُ پتہٕ شیٖنہٕ کُے تہٕ نہ روٗدٕ کُے۔ مرو اکے ساتہٕ۔ اہنہِ وٕچھ، یہِ چھُ آز تہِ مرُن، پگاہ تہِ۔ ییٚلہِ انسانس ووتمُت آسہِ، تٔمِس ہے چھُ پتہٕ پیٖنٛژ بہانہٕ گژھان تہٕ مران۔ او ہاو، ولو وۄنۍ۔ دپان نو، یِمن ہمساین چھُ لوٚگمُت أمِس رٲتۍ تہِ دب۔ دپان تٔمِس چھُ گۄڈس گوٚمُت کینٛہہ تانٮ۪تھ تہٕ دپان سۄ چھکھ نِمٕژ لگہِ ہا بلاے ہسپتال۔ بہٕ ہا ٲسٕس دپان یِہُنٛد تہِ گژھٕ ہا، مےٚ اوسُم تٔمۍ سٕنٛز کورِ سۭتۍ بِہُن وۄتھُن، اَمے سببہٕ نو لگہِ ہا کم تفریٖق چھُ۔ کیٛاہ گوٚم، کیٛاہ گوٚم؟ نیرہوکھ نہٕ تہٕ دِیَم لگہِ ہا بلاے ہش پامہٕ۔ موج چم لاگٮ۪م پتہٕ کرٛٮ۪کہٕ دِنہِ۔ ٲسٕکھ گٔمٕژ پیٖرس نِش تٲویٖز اننہِ، یا ٲسٕکھ گٔمٕژ گٲڈۍ گُلۍ کھیٚنہِ۔ چھُم نہٕ اتھ تہِ وار۔ وۄنۍ چھُم گۄڈٕ تٔمِس ونُن بہٕ گژھٕ ہا یِتھ پٲٹھۍ۔ تہٕ بٔے زیادٕ قہرس لٔجہس، قہرسے لٔجہس۔ امہِ کھۄتہٕ اوس اَسہِ بیوٚنُے بِہُن نہ، مۄکلہِ ہا اکے ساتہٕ ٹینشنٕے۔